Yeah, good evening, members. This is Awaniki TV Live. We are here at St. Paul Church of Uganda, Okuvu. We are here with the artists of Lugbara Kampala gospel artists. They were basically here launching their end of year concert, which will take place on 7th of December 2025. It will be at this very place. So, by therefore, you can see all these beautiful and handsome men they have gathered here. This is the beauty of being in Christ. So I am going to go to them one by one. At least let them welcome you. Let them tell how they are prepared for these events. So let me begin from here. So ma 'di nga vini mani aziru baru ba ti si wara kaka. Azi ama 'di aci ava Yesu ni si 'dia Awaniki TV. Anzi mini ne onyiru ndriba awa 'di ki, 'di ki anzi Lugbara Kampala gospel artist 'dia ongo ngo ba ama vu a ba Kampala 'di ogogo 'di ki, te ki ba ama vile angu a 'dale 'di ki. So amani adri awa 'dia 'di, ama emu te 'di ama ma event kakusi bani omvele end of year concert ru 'di, ama emu 'di eri launch, te meeting si. Meeting ma vuti, ale 'di ba andru emini ba media clear that event eri pari 'du ra, eri pari 'du Okuvu awa 'dia. Artist ni ki be 'dia awa 'di. Artist pi ma alia 'dia ba bani omve engazu amupia ma aza ko pia, ma brother ru pi ma alia ri, eri nga ri TADE, azi 'di Chosen Few na i, eri ma ongo azi 'di, a'di eco ki ni e'yo 'di asi ni ka ya? Kini Yesu eco ni. Azi 'di Odi Silver i, eri vini adri ama be 'dia indi. So ma 'di nga eri 'do awa 'dua. Mi 'di mi ru lu mi a'di ya ri, mi 'di vini lu ba 'dipi dri, ba 'di ma ni ki ba ini mu druzi 'da ne ri ki a'di pi ki ya ri kilili, mi otu mi i ngoni ya ri. Lu minute alu ma alia, ale ba 'du sa ezu ku. Awa'difo, ma nde 'do 'dia coti. This is the Heart of Christ Music, the one you are seeing on the mic. Come one, come all, come and support us. You are going to see me also there live. Members, azi ama ti ava Yesu nirisi. Mi omve ma rusi Humble Joe Music. Ale okorisi emini awa'difo fe angiri emini bizu ama atizu Lugbara Kampala gospel artist ru 'diyi asa wezu borisi. Ama organize ki event 'di mba o'du 7si mba 12, erini lezu amani acipa esuzu acizu e'yo Munguniri oluzu pari ndundu ma aliarisi. Le emi ma ti ki ama ra, ama emu ki emi pie tualu ongo tu Munguni ground Okuvuni ndripi kaka 'di ma alia, ama 'di Okuvua. O'du 'dasi ma ama nga emi pie 'dia. I am now unbreakable. God has made me unbreakable. Ama nga tu emi pie 'dia ava amborurisi. Ale emi ambamba, ale emi tu, Mungu ma te emi be. Yo, ata zazi ni ata ndi mva kwero West Nile Kid. Mba 12 ma mba o'du 7si ama ki aro Okuvua 'dia Lugbara Kampala gospel artist, ama ki mu ama vu ama concert pe, ale ki transport ni. Ale ki mutuka je, mi so, mi we 'dini, mi aje ni ngoni, mi nga mu 'dua ama vu free, mi odu tu. So let's come and support Lugbara Kampala gospel artists. Ma nga ovu 'dasi ba koko, ba koko, ba koko, awa'difo. I 'du ogara bo bazu pati etia, pati efi ka pi kuri beri ga ra ba 'du be ya acia. Ewu anya lozuri. Mba o'du 7si Okuvua 'di ogogo, mi mu, mi ma te ku, awa'difo. Nga azi Munguni okpo be ro. Yo, it is me, your boy, Gospel Trumpet, the Catholic boy, TNFS. That's when I tell you that mba 12 mba o'du 7si, all Lugbara Kampala gospel artists will bring you end of year concert. You who are viewing us, ale emi a'i ava amborusi kini emi emu ki nga ama ti, ale ki mutuka je. Artist mengi ni nga ovu 'da, emi ama ne pi 'di woro Lugbara Kampala gospel artists. That's when I say, mi mba mba o'du ma ta, mi mark mi ma calendar. Come and support Lugbara Kampala gospel artists. Praise Lord. See you there on 7th. Boy King JS Music. Likico aniira, ama likicoru, ama ba yo ba azi promote ama Kampala 'dia ku. O'du 'dasi ale drozi mini likico gba. Mba o'du ama drozi so 'da i end of year concert eri adre mba 12 ma mba o'du 7si. Da wiko kozora anira sa 'da sa ma afa sa 'dari isuzu bori, ma a'i ama, ama we ama sa 'dasi yofesi. Ama zi Mungu tia, eri 'di nga afa 'diri fe ndo. Praise God. Pia azi emi dria Yesu Kristo ma rusi, the Divine Favor Gospel Band i rusia. Oh, miati miati ye miati yala. Afedri kokor matalasi meti yala. Okay, ma ba pi mba o'du 7si mba 12si ama nga te woro Okuvua 'dia. Mi kani Ngolea, mi kani Bweyogererea, mi kani Lusazia, mi kani ngua, ama a'i emi woro ra emuzu Lugbara Kampala Gospel Artists Association ni atizu. Mi mu, mi ba mi vule, mi ba mi adri, mi ji mi agi woro, ama emu ki Mungu ma ru inziria tualu acipa jezu. Anzi ngoni Kampala 'dia 'dipini otita Mungu niri ndu ya? E ne nga Mungu ma onyi afa azi ye, aya e ne nga Kristo ma onyiri. Yo, Yesu ru mu binzaruni, ma Fredo i, chairperson Lugbara Kampala Gospel Artist vuri i. Ale mu acipa je, acipa eca mani ewa ewa, ministry ca mani ewaru acipa yosi. Mba 12 mba o'du 7si 2025si Okuvua, mi mu emi we emi yofesi, kanisaru ba, familyru ba, a'dulesi ba, ale emi vu azakoza ra. Mba 12 mba o'du 7si ama nga ale acipa esu. Alenia 'be ndiri TG i, Chosen Fiona i, Papa Bunda i, Revival Unity Raimo i, LMK i, Silver i, Lady Siasa i, Lady Gladys i, Nancy Atai. Yesu ru ovu inzaru 'ba fudri, mba 12 ri mba o'du 7 si, event nga e'do, drio ri eri nga e'do sawa 8 dot. Ra, e'yo aziri ki 'ba ku 'di Mungu dra, awa'difo. Ya, mba o'du 7 si de mba 12 ri si ama nga oku vua 'dia. Ama nga ama tra 'dia, anzi ndundu mini na awa 'di pie, pastor ama dri 'di pie, ama emu atita fe. Anzi 'di leki aci pani. Ma te 'dia a'i ama 'ba wara wara engapi West Nile a 'diki. 'Ba MPs, emi ama o'duko eripi ra 'di, ma te a'i emi vusi, edroni oku anyiri emi ma ability si, ama emi si afusi pari emini azuri ama lea te, o'du 'dasi ale te emi ne ra. Awa'difo 'di GMC Punda Band, moto na moto. Angu ma ndu yo, mi mu Yesu vu. Aku mini Yesu ni a'dule. MPs, ama emi te, 'ba wara pie. Ku Mungu la mi ovu ma be, Mungu maniri lete maya miombe, ma ru si Lady Harriet CM. Mudoza ama ti mba o'du 7 si mba 12 ri ni, imu ki woro woro, imu ama ti alike ci, pa je eri nga ama za ku. Dozi emini muri ama wedding, emi chokiri drisi. Hallelujah. Emu ki woro woro mba o'du 7 si, ale emi saru, emini ma leri le. Members, mini ni awa 'di 'ba eru Nancy Atai i, ale nga mi iji eri mini official in special way. Ale nga ma nzi nga mani e'yo emi otuta oturu, so mba o'du 7 si, Lugbara Kampala Gospel Artist pini organize ngoni ari? Aha. Mi nga elu nga mani mi ru te, ongo vura mi ru a'di? Ma ru Nancy Atai. Nancy Atai, ma eri 'di mi afa one of the Lugbara Kampala Gospel artists. Mi otu mi ngoni o'du mba o'du 7 si? Mba o'du 7 si ma otu ma ma mu group eri support. Asi alu sa, sawa 'dasi ma vini nga mi perform ra. Aha, fata ma leri la mi mu perform ra. So, performance si, 'ba ma expect mi nga ongo ngo si? Sawa 'dasi ma nga ongo ngo eri to yeli ra. So, ongo 'da ma azi alu mi sample nga 'ba pini a cappella ru 'di alu alu 'dini. Ongu mani nzuleri, ovuni rani ku. Ongu mani nzuleri, maletani wua. Okay, awa'difo ambo mini mi otuzu o'du 'dasi ra si, otherwise mi ka eco mu Lugbara Kampala Gospel Artist ki vini ati, mini adrizu member ni le ra, mini awa'difo. Mi ma last word mini 'di lu members pini o'du 'dasi 'di ma otu ki ngoni? Kani mi 'ba amvele 'di sawa 'dasi mi mu ka ama support, mi mu sawa 'dasi afa prini nga ovu ci, T-shirt ni nga ovu ci, woroni nga te ci, mi aji mi agini ndi, vini sawa 'dasi cake ama nga nya ra, awa'difo. Okay, awa'difo. Aha. So members, this is how we have been organizing ourselves here. Otherwise, we were supposed to have official press conference for this event tonight. But since, because of other organizations, we failed to make it, but we have just done official launch of this concert, which is going to take place on 7th of December. You can see the artists, they are on lineup here. The artists which are on this poster does not mean these are the only artists who are going to be there. All the artists of Lugbara Kampala Gospel Artists shall be present. Me personally, you don't see my photo here, but I will come and perform. That is how we have organized. You can see the vibe here. You can also see how the artists, they are warming, how they are going to warm the whatever. If you see what happened during the time of Lugbara TV show here, that's the exact thing which is going to happen there. So, hello, viewers. Thanks for watching Awanik TV. Kindly subscribe to our YouTube channel and don't forget to click on the notification bell. Thank you for watching Awanik TV.